Ka'ach tin paalile' uts tin t'aan in chukik xnook'olo'ob yéetel in tikinkúunsik péepeno'ob. Juntéenake' taakchaj in wilik u xik'nal le xnook'olo'obe' ka tin tak'aj u xiik'o'ob yéetel u yiits junkúul che'. Le je'ela' jaajchaj tin kuxtal. Bejla'e' ich k'iin ku máane' kin jíilankil, ba'ale' ich áak'ab kin xik'nal. Cuando era niño atrapaba gusanos y disecaba mariposas. Un día quise que mis gusanos volaran y les pegué alas con la viscosa de un árbol. Esto se hizo realidad en mi vida. Ahora durante los días me arrastro, pero en las noches vuelo. Ka'ach tin paalile' kin chukik kóokay, kin ji'ik u jóopsáasilo'ob tin wíinkilal uti'al in juul t'abtik in pixan ich u jobnel áak'ab. Juntéenake' in chiiche' tu puk'aj u t'aan ich ja'e' ka tu ts'áaj ten in wuk' ich ch'eench'enkilil. Bejla'e' ken in wu'uy u wóoltiken éek'joch'e'enile', juntúul kóokayen ku k'a'ajsik u chiich. Cuando era niño atrapaba luciérnagas, sacrificaba sus cuerpos en mi piel para iluminar mi espíritu en las entrañas de la noche. Un día mi abuela diluyó sus palabras en agua y me las dio a beber en silencio. Ahora, cuando la oscuridad me envuelve, soy una luciérnaga que se acuerda de su abuela.